Witam Państwa bardzo serdecznie. Zawodowcy i ci, którzy może po raz pierwszy chcą pokłonić się naszej królewiance. Spotykamy się już właściwie 19. raz. Dziwny to ten 19. raz. Nie wiem, proszę Państwa, gdzie mnie słuchacie, czy w Waszych domach, czy siedzicie w tej chwili gdzieś w Redzie, w jakimś urzędzie. Wszystko jedno gdzie. Czujemy się uniżonymi sługami naszej królewianki. Potrzebuje ona Waszego samozaparcia, Waszej pracy, aby mogła trwać, aby nie zniknęła, aby Remus wiedział, że są ci, którzy będą ją nieśli jeszcze w następne lata. Mamy też okazję posłuchać wyjątkowej lektorki, pani Magdy Kropidłowskiej, która podyktuje Wam te teksty. Myślę, że będziecie mieli okazję napisać bardzo dobrze. Królewianka będzie szczęśliwa. Tak jak tradycyjnie na dyktandach, na których spotykaliśmy się już 18 razy, usłyszycie tekst najpierw przeczytany cały, następnie poszczególne zdania. Oczywiście pani Magda też będzie troszeczkę go dzieliła na części, żeby efekt Państwa pracy był naprawdę zadowalający i Was, i królewiankę, i organizatorów. Zatem do dzieła. Wszystkiego dobrego. Witamy dorosłych i profesjonalistów na dyktandzie kaszubskim. Posłuchajcie Państwo całego tekstu. Wëjimczi z „Zemi kaszëbsczi” Alojzégò Bùdzysza. Chto twòje wòdë nie widzôł, nie znô ce. Nad twòją północną grańcą łiszczi a swiécy sã jasnomòdro swiéżô Zatoka Pùckô. Letką brizą w swòji òbszérny gladze zrëszonô, z miło brëzlëjącyma wałama. Wòda ji je trochã gòrzkawô. Òd Bôłtu rifka mitczégò piôskù jã òdpòrze, wprzék leżącô òd Szpërkù przë Rewie do Kùsfeldu. Drëgô rifka, dali do bëna òd Chałëp zaczinającô, tak pòzwónô Mieskô, sztërëje pòd Pùck, złączi sã z nią dosc dalek òd lądu. Jak strunka biôło-czôrnô, tam-sam czerwionyma kwiôtkama òbhaftowónô, òkrãcëje z nordòstu zatokã ląd hélsczi, 35 kilométrów dłudżi. Przë ùscu Płotnicë rëbôk wcygô ramë midzë dëłkama a kładze je w bôt. Cãżkò spiérô sã rãkama na bórt fartuchù, a swòjã nieògòloną brodã z halsdukù a kòlnérza switra wësënie. Z wiôldżégò mòrza wiejącô, płochô, słonô briza chlapie a chełpnie gò w twôrz. Ji zôpôch rëbacczémù nosu przëjemniészi sã zdôwô bëc jak płochnoscë parfimów balwiérsczich. Jak cknący pies zdrzi òczoma na pół skleszczonyma, a gãbą szpëcowóną w głąb wòdë. Teraz przeczytam Państwu po kolei tekst zdaniami. Proszę, posłuchajcie pierwszego zdania. Wëjimczi z „Zemi kaszëbsczi” Alojzégò Bùdzysza. Wëjimczi z „Zemi kaszëbsczi” Alojzégò Bùdzysza. Chto twòje wòdë nie widzôł, nie znô ce. Chto twòje wòdë nie widzôł, nie znô ce. Chto twòje wòdë nie widzôł, nie znô ce. Posłuchajcie Państwo kolejnego zdania. Nad twòją północną grańcą łiszczi a swiécy sã jasnomòdro swiéżô Zatoka Pùckô. Letką brizą w swòji òbszérny gladze zrëszonô, z miło brëzlëjącyma wałama. Nad twòją północną grańcą, nad twòją północną grańcą łiszczi a swiécy, łiszczi a swiécy sã jasnomòdro swiéżô Zatoka Pùckô. letką brizą w swòji òbszérny gladze zrëszonô, w swòji òbszérny gladze zrëszonô, z miło brëzlëjącyma wałama. Z miło brëzlëjącyma wałama. Posłuchajmy tego zdania jeszcze raz. Nad twòją północną grańcą łiszczi a swiécy sã jasnomòdrô, swiéżô Zatoka Pùckô, letką brizą w swòji òbszérny gladze zrëszonô, z miło brëzlëjącyma wałama. Wòda ji je trochã gòrzkawô. Wòda ji je trochã gòrzkawô. Òd Bôłtu rifka mitczégò piôskù jã òdpòrze, w przék leżącô òd Szpërkù przë Rewie do Kùsfeldu. Òd Bôłtu rifka mitczégò piôskù jã òdpòrze, w przék leżącô òd Szpërkù przë Rewie do Kùsfeldu. Posłuchajmy jeszcze raz całego zdania. Òd Bôłtu rifka mitczégò piôskù jã òdpòrze, w przék leżącô òd Szpërkù przë Rewie do Kùsfeldu. Drëgô rifka, dali do bëna òd Chałëp zaczinającô, tak pòzwónô Mieskô, sztérëje pòd Pùck, złączi sã z nią dosc dalek òd lądu. Drëgô rifka, dali do bëna òd Chałëp zaczinającô, tak pòzwónô Mieskô, sztérëje pòd Pùck, złączi sã z nią dosc dalek òd lądu. Złączi sã z nią dosc dalek òd lądu. Posłuchajmy tego całego zdania jeszcze raz. Drëgô rifka, dali do bëna òd Chałëp zaczinającô, tak pòzwónô Mieskô, sztérëje pòd Pùck, złączi sã z nią dosc dalek òd lądu. Jak stronka biôło-czôrnô, tam-sam czerwionyma kwiôtkama òbhaftowónô, òkrańcëje z nórdóstu zatokã ląd hélsczi 35 kilométrów dłudżi. Jak stronka biôło-czôrnô, tam-sam czerwionyma kwiôtkama òbhaftowónô, òkrańcëje z nórdóstu zatokã ląd hélsczi 35 kilométrów dłudżi. Posłuchajmy tego zdania jeszcze raz. Jak stronka biôło-czôrnô, tam-sam czerwionyma kwiôtkama òbhaftowónô, òkrańcëje z nórdóstu zatokã ląd hélsczi 35 kilométrów dłudżi. Przë ùjscu Płutnicë rëbôk wcygô remë midzë dëłkama, a kładze je w bôt. Przë ùjscu Płutnicë. Przë ùjscu Płutnicë rëbôk wcygô remë midzë dëłkama, a kładze je w bôt. A kładze je w bôt. Posłuchajmy tego zdania jeszcze raz. Przë ùjscu Płutnicë rëbôk wcygô remë midzë dëłkama, a kładze je w bôt. Cãżkò spiérô sã rãkama na bùrt fartuchù, a swòjã nieògòloną brodã z alsdukù a kòlnérza switra wësënie. Z alsdukù a kòlnérza switra wësënie. Posłuchajmy tego zdania jeszcze raz. Cãżkò spiérô sã rãkama na bùrt fartuchù, a swòjã nieògòloną brodã z alsdukù a kòlnérza switra wësënie. Z wiôldżégò mòrza wiejącô płochô słonô briza chlapie a chełpnie gò w twôrz. Z wiôldżégò mòrza wiejącô płochô słonô briza chlapie a chełpnie gò w twôrz. Posłuchajmy tego zdania jeszcze raz. Z wiôldżégò mòrza wiejącô płochô słonô briza chlapie a chełpnie gò w twôrz. Ji zôpôch rëbacczémù nosu przëjemniészi sã zdôwô bëc jak pôchnoscë parfimów balwiérsczich. Ji zôpôch rëbacczémù nosu przëjemniészi sã zdôwô bëc jak pôchnoscë parfimów balwiérsczich. Posłuchajmy tego zdania jeszcze raz. Ji zôpôch rëbacczémù nosu przëjemniészi sã zdôwô bëc jak pôchnoscë parfimów balwiérsczich. Jak cknący pies zdrzi òczama na pół skleszczonyma a gãbą szpëcowóną w głąb wòdë. Jak cknący pies zdrzi òczama na pół skleszczonyma a gãbą szpëcowóną w głąb wòdë. Posłuchajmy jeszcze raz tego ostatniego zdania. Jak cknący pies zdrzi òczama na pół skleszczonyma a gãbą szpëcowóną w głąb wòdë. Przeczytam teraz cały tekst jeszcze raz, ostatni raz. Wëjimczi z „Zemi kaszëbsczi” Alojzégò Bùdzysza. Chto twòje wòdë nie widzôł, nie znô ce. Nad twòją północną grańcą łiszczi a swiécy sã jasnomòdro sëwi Zatoka Pùckô. Letką brizą w swòji òbszerny gladze zrëszonô, z miło brëzlëjącyma wałama. Wòda ji je trochã gòrzkawô. Òd Bôłtu rifka mitczégò piôskù jã òdpòrze, w przék leżącô òd Szpërkù przë Rewie do Kùsfeldu. Drëgô rifka, dali do bëna òd Chałëp zaczinającô, tak pòzwónô Mieskô, sztérëje pòd Pùck. Złączi sã z nią dosc dalek òd lądu. Jak strąka biôło-czôrnô, tam-sam czerwionyma kwiôtkama òbhaftowónô, òkrańcëje z nórd-óstu zatokã ląd hélsczi, 35 kilométrów dłudżi. Przë ùscu Płotnicë rëbôk wcygô remë midzë dôłkama a kładze je w bôt. Cãżkò spiérô sã rãkama na bùrt fartuchù, a swòjã nieògòloną brodã z alsdukù a kòlnérza switra wësënie. Z wiôldżégò mòrza wiejącô płochô słonô briza chlapie a chełpnie gò w twôrz. Ji zôpôch rëbacczémù nosu przëjemniészi sã zdôwô bëc jak pôchnoscë parfimów balwiérsczich. Jak cknący pies zdrzi òczama na pół skleszczonyma a gãbą szpëcowóną w głąb wòdë. Bardzo dziękuję.